Mbaru, ai ite de ine wie rinding wie kami. Ine mane rinding mane. Ngo duat gula kami mbaru. Bukal kami sempara. Mane tana ngasanga duat kami. Ker kau wakar dewa mbaru. Hau de mbaru iku pribu kami ongko do. Salai manga toso ge tondek data. Ngasang kau mbaru. Hau de nggar nuhu acu, busuk nuhu kina. Hau mbaru kali neka ge ngasang leles, neka lako ngando. Neka rocek hau beli. Hau kali ga lugit para musi, tunggal para lau. Neka manga rojong toko hau, neka manga bentang tuju. Teing kali kami ga nipi keta dia. Iya. Nipi eta daat mbaru, une wais lalu, dan leso sali. Hitu de ca salang ne tegi ngasang manuk ko. Hitu bagian mbaru. Bagian mbaru. Bagian ni. Boleh segi. Yo. Ai nggitu ga kesa. Koma. Ema, nura weng daku ngasang anak dite. Ole, bo langkas dite ta cama rimsa. Mese cama mese, mese beke. Landing do po daat de. One aku ngasang kaeng wiwir watu ga le mamara. Nura weng daku wali kesa ko ama. Ole, topi daku ta sai dite. Topi daku wawa. Ata mu curup laro jaong kali. Ai ite kali ata mu luju ne ga le mama. Hitu tara nggo'o kesa. Toe rewe mbo laku ta kepok, hoa, tuak daku. Wale dia. Jadi ya, toe de wale nukut nggo gala, lewe kita liha. Hitu ame nggo panungku kole kaku apa nungku. Singkat kak wale. Yo. Terima kasih ya kesa kata. Penuk daku boge. Aya sama pakai sapu di tau, sehingga aku kole boge. Aku ko cei to kali bokong ko boge ai. Imbi lai. Imbi laing kaku lite ge ai pau cobe. Ya yo de kali. Yo. Ata ya mu curu pake topi dite morin. Eta sai dak, topi dite wawa dak. Eta ranggong. Nura wan dite. Hola ketiban. Topi. Terima kasih. Oh, gitu. Harus sama. Langsung ce'e ni lima apa? Jadi ya, anak-anak, bahas lima apa itu? Standby kit bo term. Jadi toe ini ce'e racap boleh manuk. Harus main ulu, main manuk. Harus sa tiku te nggitu. Tiku. Tiku toe go tengok kau ya. Aku lengkap cala pakai pakaian kole betul. Harus sapu kole kate gitu lah atau tenggi. Tenggi. Toe ngaceng kau ga. Sila sana situ anak koe ko anak koe harus latih menteri. Iya, baku sop. Baku ya. Apa belajar. Iya. Bolu main ti ini? Yo, boting bolu main. Manuk ka apa? Misal manuk apa ya, manuk ka bo memang pas de tombo sio manuk lale. Manuk lale dari cai. Manuk lale hitu de ya ngasang ker wakar agu dewa one mai keluarga hitu. Oh. Kur cama-cama mai taung. Mai taung pasengen tong ga. Poli te hani sewa poli te. Ai nggo'o bo sih dite hola. Tuh hana, tuh hana suta ngo angge wit dite bo. Tapi sangen taung itu bo manuk lale itu pas. Wakar mungkin wakar. Manga taung bo wakar. Gitu saksi. Ai nggo'o pit. Pai one wakar ho'o poti ho'o one wie. Te manuk aku. Gitu. Oh, itu serang di sini. Itu wakar ho. Gitu. Itu harus kertam. Harus kertam. Manuk lale. One tahu nggak? One mai tegi wujutan sio bo. Jadi yang pertama lite ame hio bo ga panggolo ase kae. Woe anak rona. Harus lima. Agu morin. Hitu. Toe ngance nggo'o, one apa hitu genap. Ame enem ma one tegin ga. Ai enem mori pen. Terakhir mori ya. Toe, hitu morin. Lima, enem. Harus ma baru de pitu. Ame nggo de ga. Harus rantang la, harus rantang genap hia ga. Harus dia agu nipi lite one mbaru. Begitu. Harus lah. Ai tara manga agama. Ai poli kerek wakar gini. Yo. Latang ngasang mbaru, porong tuha potang iring manusia. Ai hitu, hitu, mata takut. Ya, intinya, inti. Iya. Jadi ya, mbaru ai ite de ine wie rinding wie kami. Ine mane rinding mane. Ngo duat gula kami mbaru. Bukal kang sempara. Mane tana ngasanga duat kami. Ker kau wakar dewa mbaru. Hau de mbaru iku pribu kami ongko do. Salai manga toso ge tondek data. Ngasang kau mbaru. Hau de nggar nuhu acu, bosok nuhu kina. Hau mbaru kali neka ge ngasang leles, neka lako ngando. Neka rocek kau beli. Hau kali ga lugit para musi, tunggal para lau. Neka manga rojong toko hau, neka manga bentang tuju. Teing kali kami ga nipi keta dia. Iya. Nipi ata da'at mbaru, one waes laud, one lesos saled. Hitu de ca salang one tegi ngasang manuk ho'o. Hitu bagian mbaru. Bagian mbaru. Bagian mbaru. Ai ite de ine wie rinding wie kami, ine mane rinding mane. Ngo duat gula kami mbaru, bukal hang sempara. Mane tana ngasang duat kami, ker kau wakar dewa mbaru. Hau de mbaru iku pribu kami ongkodo. Sala manga toso ge tondek data ngasang hau mbaru. Hau de nggar nuhu acu, bosok nuhu kina. Hau mbaru kali neka gege ngasang leles, neka lako ngando, neka rocek kau beli. Hau kali galugit para musi, tunggal para lau. Neka manga rojon toko, hau neka manga bentan tuju. Teing kali kami ga nipi keta di'a. Iya. Nipi ata da'at mbaru, one waes laud, one lesos saled. Hitu de ca salang one tegi ngasang manuk ho'o. Hitu bagian mbaru. Bagian mbaru. Bagian mbaru. Ai ite de ine wie rinding wie kami, ine mane rinding mane. Ngo duat gula kami mbaru, bukal hang sempara. Mane tana ngasang duat kami, ker kau wakar dewa mbaru. Hau de mbaru iku pribu kami ongkodo. Sala manga toso ge tondek data ngasang hau mbaru. Hau de nggar nuhu acu, bosok nuhu kina. Hau mbaru kali neka gege ngasang leles, neka lako ngando, neka rocek kau beli. Hau kali galugit para musi, tunggal para lau. Neka manga rojon toko, hau neka manga bentan tuju. Teing kali kami ga nipi keta di'a. Iya. Nipi ata da'at mbaru, one waes laud, one lesos saled. Hitu de ca salang one tegi ngasang manuk ho'o. Hitu bagian mbaru. Bagian mbaru. Bagian nipi hi, atau bagian kecil hitu. Hitu bo ga. Rangkum di tiga. Hio one nipi. Rantang one delapan, genap kan gitu. Harus ganjil. Hitu bo ga tara ngasang one ngasang nipi. Sala manga ngasang nipi poka muku nare hang. Ngasang wencok teing. Ole nipi, one waes hitu laud. Sala ngasang nipi kur pande mamur mose one keluarga ho'o. Toe hitu nipi. Nipi ata di'a kali. Porong mutu ne pucu si mose ne rowe. Wakar agu dewa dan. Wana tatsucu wetan tangaso. Welan ngasang pe ancing tekesi. Neka manga rintis ne poleso, one mai mose dan. Hitu tegi ine ne. Lani ka nampa. Hitu. Bo nggerolon nggitu. Hitu manga setengah matin kawe ata. Nggitu. Karena one mai belajar, belajar toe, ai pengaruh hitu ko belajar nipis. Bo menggo mene belajar nggo'o to. Coba nggo ya, Marial ya, me, one apa? Apa kan besar namanya apa nih, apa tuh? Namanya apa? Namanya mbaru, nipi. Yang pertama buliting. Golo, golo terlonto. Apa kalau ngaji nih? Coba kira-kira. Ayo, ya, semua masih aja, Mbak. Contoh apa ngaji? Lah, golo. Iya. Ai nggitu kole ngasang kauman. Meu empo. Reweng ngasang ase kae golo. I de kaku kaing dise. Reweng de kali dise bao. Neka koe maing me ngasang tiba ngasang ringga. Tengke ne mose dise kali bolek loke baca tara. Tengke uwa gula si sebok leso. Tengke memus nuhu cengkur mose dise, wangi nehu pandang. Hitu tegi daku ngasang seke golo no one manuk sepang ho'o. Meu empo kali ga hang manuk sepang ho'o. Angkum tau ya, mongko tau sini ya. Hitus bo ge ba pernah. One mai kari sio bo ga, kudut ongkot molor da. Ongkot molor. Ongkot molor da, kudut tegi kamping Mori agu Jari ga. Condo bang, coba persembahan pitu koen. Sangged one mai keng agu kaing, one mai ase kae. Hitus sampe poli taung de mirit ngaji. Hitus nganaing keng agu kaing dami. Sangged one mai keng agu kaing dami. Ase kae golo. One mai weta. One mai ase kae, wura agu ceki. Mori, hitus de keng agu kaing dami. Porom senget tu tili tiba sina. One mai hitu Mori. Cala manga ata toe naun patun one mai tegi. Situ ata bal wae, banji dor wae ronso. Ata di'a koe kudut wali koe sangged di'a. Biasa keren. Angkum tau ya, mongko tau sini ya. Hitus bo ge ba pernah. One mai kari sio bo ga, kudut ongkot molor da. Ongkot molor. Ongkot molor da, kudut tegi kamping Mori agu Jari ga. Condo bang, coba persembahan pitu koen. Sangged one mai keng agu kaing. One mai ase kae. Hitus sampe poli taung de mirit ngaji. Hitus nganaing keng agu kaing dami. Sangged one mai keng agu kaing dami. Ase kae golo. One mai weta. One mai ase kae, wura agu ceki. Mori, hitus de keng agu kaing dami. Porom senget tu tili tiba sina. One mai hitu Mori. Cala manga ata toe naun patun one mai tegi. Situ ata bal wae, banji dor wae ronso. Ata di'a koe kudut wali koe sangged di'a. Biasa keren. Rapi tuh. Jadi ya laring turun cembol bo ga one Mori agu Ngaran. Hitu Mori. Iya, Mori terakhir. Karena one mai hitu bali. Wali becon Mori. One mai kaing agu keng dami. One mai ase kae, wura agu ceki. Ase kae golo. One mai ende ema weta. Mori, hitus de reweng. I keng agu kaing dami, kaing keng dami. Condo su. Porom tiba agu si, wali ke sangged di'a. Ata da'at Mori, bal wae mbasi, ata di'a ga, porom wali ke sangged di'a. Luar biasa ini. Terima kasih banyak. Wali di'a. Jadi ya, tombo ho'o perlandu. Ai toe kudut nggo'o ya. Dakun hitu. Nggitu pi, hitu te pecing me po dakun. Sehingga ya apapun men tetap aku latih nggitu pi. Ini mari teman ke ya, Mariam ya. Poli bao apa hitu? Siling bo manuk, tapa. Siling ai. Hitu poli tegi. Urutan kita sebagai nggitu. Poli betul dah. Hitu de cama laing, hitu cama leleng, ngong leleng satirik. Ai, mau kita kata lain apa? Ata pernah seng di tepa. Lau rangging bolot ngasang kau toto. Ai danong nggo'o ba perlandu. Atau tauran. Bingke musi mai de man. Co kalimat terakhir ata bae dite. Kalimat terakhir sebelum tutup Pak. Rebi apa hio. Ai hio bo pengaruh le so ho pi te te de pake lau laeng boro tu. Hio nggo'o de kali mi ata di'an ga, hitus ngasang i keng agu kaing dami Mori. Porom one mai gesar agu tegi dami, porom wali sangged di'a. Hitu cama laing, hitu cama leleng. Leleng jerek pati jarin. One manuk pun langsung. Amin. Itu rebi apa? Rebi wulun tegi. Wulun iya lah sih. Wulun wokap. Wulun wokap. Tuh mihu. Tuh nama lebih. Tuh segi mihu. Wokap. Rebi dodok kita. Poro toe manga nganceng ko, tergantung hitu. Salah satu apa hitu di tegi bapak. Ayo, rekem salpur hitu tu. Hitu, hitu, hitu dah. Eme istilah hitu gat nampun hitu pas. Eme genap, susah gitu gini ti. Eme nggo'o di tiba tegi dite, berarti ya susah ne, misala. Rekeng kalau saya urus itu, me genap berarti dia. Secara otomatis, spontan ya. Eme ganjil ya ketui. Nganceng lelon hitu main kole. Nganceng lelon hitu main. Landing da'ang ata tu da'ang ngas, jingking musi main. Karena nu nggitu te lekon tuka hitu. Tuka urat hitu. Coba ala terano studio. Tarik itu. Tapa ko toe di'a tapa, toe di'a was, oh. Ai kaeng dion. Poli belen bukan? Kaeng dion tuka urat hitu. Kaeng dion, tarik lite pun, manga lekon. Jadi ya, wingil. Wingil hitu. Eme nggo'o, toe ma palang na nggitun hia. Eme tetap ya bukan gitu, berarti di'a. Tapi memang palang nitu de kita orang bolot. Eme nu te ada te tu ada anu ke asidiknya. Oh, pada kole. Nah, habis koen. Oh, nah, habis koen. Nah, mi kole can. Toh, nah, eme nggo'o sama nih buka kole. Oh, gitu. Tuh. Oh, gitu. Nah, akan habis koen. Apa gitu ya. Jadi ya, toe ma perlu bakal siling ota bakole. Mi tuka hitu, nu ko tuka hina. Oh, oh. Tuh, sangge mi tuka toto hitu agu atin cekoen. Oh. Gitu, tenga di sempohot de tadi. Selalu tapa. Tapa di sili. Tapa. Apa-apa nih ya untuk hilang, apa-apa? Boda anu ndu lain koe dami ya. Atau itu tadi. Urat koe hitu agu ungkum koen agu ati na nggitu. Agu cekoen ungkum na. Ungkum. Oh, kawe tadi ian kawe. Kawe tadi ian, coba koen. Hiang sia. Jadi ya, eme mame kilang hitu lite sine, toe manga tombo don kole. Ai toe tura kole. Balik harga gitu ge empo. Cau kole apa? Oh, itu, itu. Jadi ya sambil ngo dia apa nggitu empo ga. Kejukang itu. Iya. Lurus. Ho'o de mamen bo manuk cepang kurut tengkang me. Neka manga ya lako kula bilang wangkung landat bilang anak. Neka lako bilang bangkong, neka laat. Ho'o de ya. Kutegihan datang manuk cepang, badise kurut hanite. Teranggon mai gahang. Oh. Cala manga lut agu lorong ngasang ase ka'e, ai do na ase ka'e ta bentang babang ite. Mun iya me. Op damin buntang beruta. Nuki dise. Amai sise ho'o disen. Ata lut agu lorong. Lut agu lorong gitu. Jadi ya, nah. Jadi ya, me poli deh hitu ga, ai gitu gini. Ai kurtetik piring di sempo gitu. Oh, hitu ada bang. Hitu kole tuak na juru bicara, ya? Ca tuak gitu. Ya, anak. Am koter me boget, foto kecil me boget, ter ho apa itu na. Ai madis pulang hang sempo. Teranggon. Ole, ai kurta, nai tak piring di sempo, teranggon. Anak ne uteti ne. Teranggon kepok. Oh. Itu bahasa. Itu deh. Itu deh. Itu deh, kita go ga wale ga. Ono memang cek kalau lancar. Pumpi sekolah no. Tui, tui. One me anak tergantung gitu ga. Tergantung anak ketengah tumbu, tegi ga. Tegi ga rejeki hio masing anak ga. Ole, ai gitu, gitu bae. Nia le ngata ya, te ma ci agu celan bo, ne mai ngaji di. Teranu reweng damin ngasang anak. Ole, gitu. Jadi ya, kudu tambang tegi rejeki. Neka ke benang ngeras ming bangke gam. Iteranggo. Ho ne mai wali urat di adit. Ter pembon ke pokola. Eme poli hitu gai. Itu pun titi ta. Pirimis. Sanggen ntaung tegi rejeki ge, one ntaung. One ntaung. Ca pata mangan ko. Ca pata mangan. Paling tidak ko ada le kami haeng 50. Manga sih, so. Mama. Begitu. Iya, luar biasa. Kemudian ke, ya, Marialdi, ya, poli ntaung sebagai. Sampai ne ya, wali urat di'a. Coba holes kole ya, grone ya, hama hota po. Kembali di tega, itu de ga, eme poli dia apa ga. Tua kole ya. Titik dia tua. Holes kole. Iya. Jadi ya, ai nggitu ga, kesa aman. Iyo. Ai ne mai ngaji, kenge kaing dana, ende ema ase kae golo bo ga. Ai ite ta mu'u luju lema emas. Ole, nuhu reweng daku anak ta. Aya, kurut kole akun ga page. Sapu. Nggitu kole ngasan to. Terang terbembola kuti kepok. Hoa, terdak. Coba holes kole ya, grone ya, hama hota po. Kembali di tega, itu de ga, eme polik de apa ga. Tua kole ya. Titik de tua. Holes kole. I. Jadi ya, ai nggitu ga, kesa aman. Iyo. Ai ne mai ngaji, kenge kaing dana, ende ema ase kae golo bo ga. Ai ite ta mu'u luju lema emas. Ole, nuhu reweng daku anak ta. Aya, kurut kole akun ga page. Sapu. Nggitu kole ngasan to. Terang terbembola kuti kepok. Hoa, terdak. Wale kole de lai hata apan ke, yo. Te masalah ne me reweng dite ya, kesa, nuhu laku kole bo ga. Terima kasih, bos, benar betingkah, laing te wale ga aya, hite tama ini to. Teranggo, laku tiba tuak dite. Nuhu topi ya, one sa'i daku, oko legi. Ting, nggitu kali, ting. Itu kole ngasan towe tengge gaku, kurut pake kole te weru ka ho'o towe dite. Terang, terima kasih. Cala manga agu reweng lapeng kalau betul. Ai, ai, ya, hio, Bung. Kau cocok musim main, musim main, tep, musim main. Jalan telok, tengah, tep, oh, tep, gitu. Musim main. Musim main kau kan? Musim main gitu, amin go. Oh, ojek kau kole. Iya. Amin go ga ga. Oh, ama apa ka ko bonga. Oh, itu sengaja kalau tes. Anak-anak. Itu cara-cara di'a ta apa? Oh, anak, apa sih aku ta? Lihat, amati mata kuen tempeng itu teng, barang apa teng, mater pel motor itu. Iya, iya, seni. Ria, wali di'a, Marialdi. Tiba di'a, naka delek, mose delek, latang te pati ici nai dite. Iya. Aya neho te dak dua, laring cain bua, lonto torok locin ke dite itu, aya, itu koe ca seke dami. Ata do bokong te tombo, do bae gua pecing lu truk aku sake, iya, serong di sempo mbat. Jadi wali di'a. Terima kasih. Latang te pati nai ngalis, tura bak tuka, agu toto nai molor dite lut pecing agu bae dite. Itu ende ema ase kae wan koe etan tu'a one temu tana, ata momang agu dari lami, jadi ya, ca sua reweng ata poli reding, reweng ata cagewek ata poli reding la, aska dite. Marialdi, kaeng na Eva Jenawa dari beo Pumpah. Iya. Jadi mungkin kesa gua tegi kali ga poro ma, apa namanya, tata cara, tata cara ata rapi kita liha bo wa toto gua tombo liha bo ga. Mudah-mudahan ini akan menjadi panduan. Panduan. Tuh ya sempurna kali. Aya ini te ngata. Ingat tombo dia Marialdi bo ge. Itu sata ya haen bae, gemopo, gepecing dia. Jadi ya, jadi ya, eme ya pas one nawa tiba le sina, jadi ya. Olo lo tombo, tombo lo, kita pecing sama sama bae lah, sekali pola walo. Jadi ya, wali di'a. Terima kasih banyak. Iya. Ya.